Kaluguran kung kapatad, ing Banal a Misa, ing sibul at taluktuk na ning bie tamu antimong Kristiano. Uli na ning e na paisabing ulaga, pagnasan tamu ing pagmasusyan yang miyamasamas at mipnu king kagalangan. Balang misang pagmasusyan tamu, pakikwanan tamung makiabe karing panalangin, pamagkanta, at pamangimut, ban lalu tamung makapakisanmetung karing misteryung gagampanan tamu. Ing Komisyun ning Liturhia ning Arkidiosesis, a panimunan nang Among Rick Serrano, sidya ne ing Kapampangan Misal Romano, agpang king aduan na ning Magnum Principium, ing utus ibat king Santo Papa Francisco, dikil king pangalikas da ring libru king liturhia, karing sarasariling lengguahe ring talasalpantaya. Uli na nita, agkatan da kayung pakibaluan la ring miyaliwang panalangin at pakibat ning Banal a Misa king amanung sisuan tamu. Panalangin ku, ing sana, ing pamanyamba tamu king Dios, pagdala na katamung kabanalan at sikanan, ban mamintu king kaburian na at lingapan la naman ring kapara tamung tau. King umpisa ning Banal a Misa, kaybat dang memie kagalangan ding ministro at ding pari king altar, ing misa, magumpisa ya king tanda ning krus at pamamuge. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing ritu ning kapanisyan atin yang atlung porma. Mumuna, ing Confiteor o ing Aminan Ku. Aminan ku king Dios a makamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ini naman ing kaduang porma. Ginu, pakaluluan mu kami. Uling mikasala kami keka. Ginu, pakit me kekami ing pakalulu ampon lugud mu. At ibie mu kekami ing kaligtasan mu. At ing katlung porma, a ausan da namang litanya ning kapurian. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Neng aldo Domingo, at neng solemnidad at fiesta, ing Ligaya king Dios mikanta ya. Antimurin, neng Domingo at solemnidad, ing Sasalpantaya Ku o ing Kredo, matungge ya kaybat na ning homilya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua. Makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King pamagsadya karing ain, nung alang pamagkanta, ing pari sabyan na la reting amanu. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Ing prepasyo, ya ing umpisa ning panalangin ning kapurian at kapasalamatan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Ing Banal atin yang aduang porma. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Banal ka, mayupayang Ginu. Banal ya ing kekang lagyu. Banal ya ing kekang kayarian. Banua at labuad mipnu la king ligaya mu. Pupurian da ka. Pupurian da ka king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu mu, Ginu. Pupurian da ka. Pupurian da ka king kakatas-katasan. Pupurian da ka. Pupurian da ka king kakatas-katasan. Ing aklamasyun kapigaganakan, atin ya namang miyaliwang porma. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, o Ginu, kekami yang gaganakan. Amen. Pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan. Amen. Panyatang mung maligaya, kekami yang panenayan. Amen. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, Kamatayan mu, o Ginu, kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Mengabus king yatu, ikabus mu kami. Uling king kekang krus at pangasubling mie, inatbus mu kami. Kristo, mete ka. Kristo, mebie ka. Kristo, datang ka, at datang ka pa. Ing Ibpa Mi, ya ing pamagmula ning ritu ning pamakinabang. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesu-Kristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. Bayu tamu makinabang king katawan at daya ning Ginu, pasyag ta pamu ing e ta pangakarapat-dapat tanggap king Ginu, dapot king amanu na kakayap tamu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. King tauli na ning misa, tanggapan tamu ing bendisyun ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, manatad kang Kristo king yatu. Salamat king Dios. Nung naman obispo ya ing magmisa, ing bendisyun anti ya keni. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mipuri ing lagyu na ning Ginu. Ngeni ampon kapilanman. Ing kasaupan tamu atyu ya king lagyu na ning Ginu. A ginawa king banua ampon yatu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mapupus ya king pamitubud tamu, ban biayan ya ing pigmasusyan tamu karing bie tamu. Dakal a salamat king pamanantabe yu, at king panaun yu ban pag-aralan at pakibaluan miyayaliwang pakibat king misa. Mananu na sanang e mapupus keni ing pamag-aral tamu king malagung kasalpantayanan tamu, lalu na king liturhiya. A nung nu ta ya akakatagmu ing Ginu. Pasibayu, aku pu ing kekayung talasuyu, Florentino G. Lavarias, ban king sablang bage, mipaligayan ya sanang lubus ing Dios.